واجہ گپ کن، تو چی گوشگا ابو خلیفہ واسطہ؟ ابو خلیفہ، ما بے ابو خلیفہ وارت نہ کناں، بلے اے چمچا ما چست کناں، بزاں ہمائی دپا ایں۔ ہاں، دپی کت چارا۔ ماشاءاللہ۔ نہ، ترا من بے تو ایر نہ رواں۔ اللہ، اللہ۔ دبئی ہے۔ بلکہ ورگے آ بھی، کئے زاں۔ ہمیں ٹیم نواب صاحب، نوابا۔ ناصر جان۔ واجہ تو چی گوشے؟ ہاں؟ ہاں۔ ما گوشاں ابو خلیفہ۔ ہاں۔ مرچی پہ مصیبتیا۔ ہاں۔ ابو محمد، حاجی عبدالحمید۔ ہاں۔ آئی تپنگ پاک گپتا۔ ہاں۔ بلے افسوز انت کہ، ہاں۔ سعد انگا ہستے۔ سعد وہ برتا سعد۔ تو کوئی انگا نشتے وا۔ ہاں۔ گانا گوش دارے۔ واجہ غلامی آؤ۔ یاد کر۔ ہاں، کمو، کمو سوچ بکن۔ ہاں، چار کے شن سر جان، شن سر جان، شن سر جان۔ آواز جاڑو کے متہی ہے۔ میا ساتو دما من تنگو مکان من تئیگا دلا تو وتی جم بکن۔ اللہ، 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 اللہ۔ واہ، واہ، واہ۔ یک پوشاک ترا زری دوچے گدا دلا سنبھال کا منی مکتا تئی میار۔ اے دل بستگی دلی، ہاں۔ چتو سنبھالیتی؟ سنبھالیتی، چو سنبھالیتی؟ کرنچی سرائی۔ دگہ، دگہ دیمترا۔ ہاں، ہاں، جنان دیکھ کنے۔ تو تکنے؟ ہاں، وائٹ سنا رو۔ گانے مجھے میں۔ ہاں۔ گوڑے بیجانی جان دمی کا نا؟ پسندیدہ گانے۔ بیجانی منی واجہ۔ ہاں، یاد ہے، ہماری بھی جان۔ ہما کہ ترا یاد ہے بیجانی۔ پسندیدہ گانے ہی ہے۔